You are live. दोस्तों, आइए, मैं लाइव में हूँ। Camera sering ya, Be. Naya, ul pe lete ya. Turun le, apa kalau, bro? Oh, supe, apa tu, susi. Mobile number dong, mana? Go, barcode scan. Ada dua, ada table. Live, live. End stream. कमेंट करो, कमेंट करो, जो भी आया है, कमेंट करो। अपने अच्छे लोग हैं। Production. Kemarin memang saya SIM bangka itu. 20 minutes, 20 minutes, 20 minutes, 20 minutes, ding dong kamu. Bidi jadu dini tak. Hamining dong, hamining dong, laptop open se bising dong. Semua masa hello, hello. बहुत गर्मी है, क्या करूँ, करंट भी चला गया है। और सिर्फ 2 मिनट है। Current thangba, talik thangba phaiba, thangba phaiba current bo. Khabo thangthar level is that level. Samarjit Thaosen, hello, good afternoon. Good afternoon, Samarjit Thaosen. Samarjit. Rani? Ani jaga sunu pichi sunu. Good afternoon. Good afternoon. Three likes आए हैं। जाओ, जाओ। 4, 5. 16, 17, 18, 19, 20. 20. Thank you, Susindi Nunisa. Dei, dei, dei. Nunisa, dini dakhna la video kan, video kan. Nah, kalau sar. Baigonang ibo hapta ning. Dukan hana. Om, dukan ane, Susindi Nunisa. Okay, upload khlaiya kho. Khlainang ibo hapta ning. Tuesday mainang, Tuesday, next Tuesday. Video khatai. Oi, se bolo re se selama se rapi ni ado. Se para guru giri se para guru itu. Ibo mainang se guru itu. Dukan bising dongba ble ha. बहुत गर्मी है, गर्मी है। करंट तो खोएगा। हमारे यहाँ हमेशा प्रॉब्लम करंट का। अभी मैं क्या करूँ, क्या करूँ? Mana, Susindi thiyaba haklai bahalai eraha uliyaba karao sumani jaga ni sumani. Haro, Rohit ke singsang ang PAN card. Dei, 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 sianang sendin sa. Sinang bom kam jidu ho, dan singda khabar khlai ano. Uri saba na? Na ba gajau jaba. Kam ma ba ba. Ula ka kaisa dong dong. Uthi ya sa sa bisa dong. Kaisa. Garam mama. Serening. MRX Nunisa se baher babu. ओए, कोई रिवाइव करो मुझे। Democratic Gamer. Nahik mama, nahik mama, mesti ang lahir jakha baba. Hello. Prale. Hai babu. Sini. Wah. Di mana? Thank you. Khrip khe bo. Praha. Sesere ko. थोड़ा आगे जा, गोली लगा। ओए, डिग डिग, मार, मार। हाँ। थोड़ा ऊपर गोली लगाओ, गोली लगाओ। पहले ख़त्म कर दे उसे। नहीं तो वो फिर से ज़िंदा हो गया। Susudon, Joydon donglai, donglai, Joydon donglai khlaiyadu. Susudon seba here, YouTube yo eba Susudon. Ningke Joydon donglai khlaiyadu. Sere dongba oraha, Joydon ne, Joydon. पसीना, पसीना हो गया। Current giri. अबे ओए पगला, तू गाड़ी चलाते रहे, तू किधर जा रहे यार? हाँ, इस तरफ़ जा, किधर जा? ठीक है, मैं एंड करता हूँ अभी। थोड़ा दूसरा काम आ गया।